Bix túun a beele'ex ti' le jaatskab k'iina', tene' jach ki'imak in wóol in jáan tal tsikbal ta wéetele'ex tu ka'atéen, tumen bejla'e' u k'iinil k jáan tsikbale'ex je'el bix suuka'anil to'on ti'al tuláakal le k'iino'ob ts'o'ok u paachal máana', tumen to'one' uts ich, uts t'aan, uts xikin le tsikbala'. Bejla'e' in k'áat jáan tsikbal ta wéetele'exe' tu yo'olal bix k a'alik u jejeláasil bix k a'alik táan u taal u sáastal, táan u jóok'ol k'iin. Yáaxe' le úuchben nukuch wíiniko'obo' le kéen yilo'ob ts'o'ok u chakjole'ental chuun ka'ane' ku ya'aliko'obe' táan u taal u sáastal wa mu ka'aj sáastal, ku ya'aliko'obe' chakjole'en chuun ka'an. Jump'éel bix u ya'ala'al túun mu ka'aj sáastale' ku ya'ala'ale' beyo', táan u chaktal, u chakjole'ental chuun ka'an. Ts'o'okole' ku ya'ala'ale' táan u píik'il, le ku ya'ala'al táan u píik'ilo' táan u taal u wej sáasiltal. Ts'o'okole' ku ya'ala'ale' tun sáastal wa táan u sáastal, lelo' ts'o'ok u káajal u chíikpajal tuláakal ba'al. U ts'o'okole' ku ya'ala'ale' táan u tíip'il k'iin wa ts'o'ok u tíip'il k'iin, u ts'ook túune' ku ya'ala'ale' ts'o'ok u chokotal k'iin. Le t'aano'ob je'el k beetik ti'al u sáastalo' in wa'alike' yaan ba'ax yila'al yéetel buka'aj u muuk', buka'aj u nojbe'enil u yantal sáasil ichilo'on. Tumen le sáasilo' ma' je'el ba'ax ba'alile' ichilo'one', le sáasilo' leti'e' ba'ax ku taasa'al tumen Yuum K'iino', le beetik a'alike' Yuum K'iin, tumen ma' chéen je'el ba'axake' u sáasil Yuum K'iin. Le meyaj k beetiko' k beetike' yo'olal táan u taal u sáastal, u jaajile' ka'ach úuche' le nukuch máako'ob ku bino'ob te' ich koolo' ma' sáasake', táan u bino'ob ku ya'ala'ale' táan u pa'ikubáa chuun ka'an. Leti'e' t'aan ku beetiko'ob ka'ach úucho', táan u pa'ikubáa chuun ka'an, táan u líik'il máak ti'al u beet yuk'ul, ti'al u chokokíint jump'íit sa' ti'al u yuk'ej, ti'al u káajal u bin ich kool. Ka'ach úuche' xíimbal u bin máak wa yóok' tsíimin, ma' jach yaan le nu'ukulo'ob ti'al u bin máako' je'ex bejla'e' yaan moto wa yaan bicicleta wa yaan jump'éel peten che' wa ba'ax beyo'. Ka'ach úuche' ma' píim le ba'alo'ob je'elo', óol mina'an. Le beetike' nukuch máake' chéen kéen yilo'ob táan u pa'ikubáa chuun ka'ane' ku líik'ilo'ob ti'al le uk'ulo', ti'al u chokokíinto'ob jump'íit sa' ti'al yuk'o'obe', ku káajal u bino'ob xíimbal tak ich u kool. Le túun beetike' chéen ichil u bin u xíimbale' chéen kéen yila'e' táan u píik'il, le kéen k'uchuk tu jo'ol u meyaje' jach tu p'iis súutukil táan u bin u sáastal ti', yaan kéen tíip'ik k'iini', ti' yaan kéen chokochajak k'iini'. Bey k a'alik túun to'on le kéen jo'op'ok k meyaj. Le t'aano'ob je'ela' u talamil bejla'e' táan u taal u tu'ubul, táan u taal u tu'ubul, táan u káajal u p'áatal ma' tu ya'ala'al tumen paalal, tumen bejla'e' ts'o'ok u jelpajal ya'ab ba'ax, ts'o'ok u jelpajal tu kuxtalil máak, yáaxe' le koolo' táan u p'áatal, le koolo' táan u tu'ubsa'al. Yáax ba'ax ku ya'alik máak bejla'e' ma' tin beetik kool tumen ma' tu tsa'ayal u nalil je'el bix ka'ach úuche'. Lelo' jaaj xan, bejla'e' chan talam u tsa'ayal u nal máak tumen yaan k'iine' ya'ab u beetik yáaxk'iin, yaan k'iine' ma' tu taal u cháakil je'el bix ka'ach úuche', yaan k'iine' ku jaanta'al tumen sáak' wa ma' ts'o'ok xan u ka'anal le xki'ichpan lu'umo', ma' tu ts'áaik je'el bix u muuk' je'el bix ka'ach úuche'. Tumen bejla'e' way kaaj tu'ux yano'one', chéen u meyjul wakax ku seten beeta'al, le wakax túuno' ku pe'pe'che'etik wa ku k'oja'ankuntik le lu'umo'. Le o'olal ma' tu yantal, ma' túun bey xan ka'ach úuche', ka'ach úuche' le ba'ax ku meyajta'al way kaaja' yéetel u ya'abil u kaajilo'ob u peten lu'umil Yucatáne'. Leti'e' le koolo', tumen yaan noj k'áax yaan, le beetik túune' ku kanik máak le t'aano'oba', tumen u kuxtalil máake' tsáayal ti' le koolo', u kuxtalil máake' u táabsmaj ichil le koolo', u táabsmaj u kuxtalil leti', u táabsmaj u kuxtalil u láak'tsilo'ob, u táabsmaj u kuxtalil u kaajal yéetel. Le beetike' le sáastalo' noj ba'al k ti'alinte', je'el bix in suut in jáan a'al tu ka'atéen ti'al in k'alik le chan tsikbala'. Jats'uts ba'al k a'alik táan u pa'ikubáa chuun ka'an, táan u píik'il, táan u sáastal, ts'o'ok u tíip'il k'iin, ts'o'ok u chokotal k'iin. Leti'e' chan tsikbal túun taal in jáan beet ta wéetele'ex ti' le súutuk bejla', ti' le k'iin bejla'. Jach ki'imak in wóol k jáan ilikbáaex tu ka'atéen, kexi' wa ka béeyak tuláakal k'iine'. Jach níib óolale'ex.